Hello, laipulan hüyange subscribers lan, numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yapu üwangne channel tamnang. Tenyih hatüopa video me teman moilan-e alert ne menge üne kentinglak jingne she ngao ja hüke ihu-e taipu jingne hatüopa video yah peipu ngohnang. India Meteorological Department üne Meteorological Center of Kohima lan-e ipu-a, June 18 hüyange 19 nyih me teman Nagaland me yonge wai keilak she iyange ngohnang. Tüokhei teman moilan-e hatüo te kentinge tailak jingne she itamnang. Iman-e ipu hisap me June 18 nyih-a Kohima, Peren, Phek, Kiphire, Tuensang, Wokha, Mokokchung, Mon and Dimapur, hatüopa nyoijing me wai-a yonge keilak she iyange ngohnang. Üne 19 June nyih-a Kohima, Phek, Kiphire, Tuensang, Wokha, Mokokchung üne Zunheboto, hatüo 19 nyih me hatüolan nyoijing me wai-a yonge keilak she iyange ngaolan hüke phayange ngohnang. Tüokhei teman moilan-e kentinge tailak wongpong. Teman-e tainok, hatüo kihpu science yeshikema technology lan-e predict ne mengpu hatüowa jajang ja she ine ok. Hüyangpoi hatüo yeje science üne technology advance ne mengpu-a Kahwange phapu jutai phei lingpu ngohnang. Tüokhei hatüo kihpu te teman woili ye tailak wongpong. Hüke teman woili ngohwante, ümei hu ya, ütan yeshupu ngai kema, hatüo me teman shaoshilak ngohnang. Tüokhei ünyei ne nyoi phan yemeipu sinking area me ngohpu, settle ne mengpu kahtalan-e, ngai nyih hüyange hap nyih nyih-a wai yonge keilak iyange ngohnang. Tüokhei numan-e yoiyoi ken me kentinge ngohlak jingne she, tenyihpu ngaolan kaiye teman moilan-e taiye nyüolak üne kentinglak jingne she hüke pongtampu ngohnang. Laipulan hüyange jaipulan numan moilan te minyong phanang.